Goden Dag mitnene. Vandage will ik us dat Märchen vertellen von dat Känneken vull. Dat soog fröher villicht ok al so ut as miene olle Kanne hier. Un dor güng et üm 'ne arme Witwe. De harre nix mehr te eten. Dat Känneken was lörig, de Kockpötte wassen lörig, nix harr se mehr te eten. Un dor dacht se sik: Ik will 't nu es reine maken un utspölen un dann stell ik 't buten in de Sünne to't Drögen. Un dat Känneken, dat bleev dor nich stahn, dat rullen in 't Dorp. Un bes to den Slechter. Un dor rullen dat in den Laden un dor was grade 'ne Mann an 't Flees kopen. Man he harre kene Taske dorbi un dor soog he dat Känneken dor stahn un dor dacht he: Och, dor kann ik ok wall mien Flees drin doon. Un as he dann an 't Betahlen was, dann meek sik dat Känneken gau weer ut den Laden weg un rullen na dat Huus van de arme Witwe. Un dann bumsen dat dor an de Döre. Un dor froog de Frau: Well is dor buten an de Döre? Ja, ik bün dat Känneken vull. Un griep man in mien hollebolle Büksken, dor finnst wat te eten. Un dann meek de Frau gau de Döre los un dann soog se, dat dor dat beste Flees drin was. Un dor mook se sik 'ne feine Mahltiet van. Un an nächsten Dag, dor satt se weer dat Känneken weer vör de Döre to't Drögen. Un dor leep dat Känneken na 'n Krämerladen. Un dor was 'ne Frau, de woll Koffie un Melk hebben. Un dor soog se dat Känneken dor stahn un dor sagg se to de Verköper: Do mi den Koffie un de Melk man foorts in dat kleine Känneken, dat nehm ik dann ok mit. Man as se dann an 't Betahlen was, dor leep dat Känneken weer, rullen weer weg ut den Laden un weer na Huus hen, na de Frau. Un bumsen weer an de Döre. Un dann froog de Frau weer: Well is dor dann nu vör de Döre? Un dann reep dat Känneken: Ik bün Känneken vull, griep man in mien hollebolle Büksken, dann finnst noch weer wat te drinken. Un dann mook de Frau de Döre los un dor was leckern Koffie drin un ok mit Melk. Un dor harre de Frau an annern Dag, harre se doch wall 'n betken Hunger. Un dann setten se in de Hoffnung, dat ehr dat Känneken weer wat bracht to't Eten un setten dat weer vör de Döre to't Drögen. Un würklik, dat Känneken rullen na 'n Gemösemarkt. Un dor was ok weer 'ne Frau, well Gemöse kopen woll un soog dann dat Känneken dor stahn un sagg: Dor doot mi man de grönen Bohnen drin, dann kann ik dat wall goot mit na Huus hen kriegen. Man as de Frau sik 'n betken na de Wotteln ümkeek, dor rullen dat Känneken gau weer weg un weer na Huus hen. Well is dor vör de Döre? Ikke, Känneken vull, griep man in mien hollebolle Büksken, dor finnst wat te eten. Un dor was dat dann ok, dat dor fein vulle gröne Bohnen drin wassen. Un dor meek se sik 'ne feine Mahltiet van. Un dann an annern Dag was dat Känneken weer an 't Rullen. Dor was nämlik Veemarkt un dor was 'ne Buur, de harre grade siene Koh, 'ne Koh verkofft. Un he harre keen Geldbüdel bi. Un dor soog he dat Känneken dor stahn. Un dor dacht he ok: Dor kann ik ok wall mien Geld, wat ik för de Koh kregen hebb, drin doon. Un dat dee he ok. Un as he sik ümkeek, dor was dat Känneken nich mehr dor. Dat was al längst weer op 'n Weg na de Witwe hen. Un de Witwe reep weer: Well is dor vör de Döre? As 't weer an 't Bumsen was. Jo, ik bün hier, Känneken vull, griep man in mien Büksken, in mien hollebolle Büksken, dor finnst Geld. Un dor was de Frau so glücklik över dat Geld un dor dann kunn se wekenlang of monatelang van leven. Un dor woll se sik ok noch fien maken un sagg to dat Känneken: So, mien Känneken vull, vandage geihst aver los un dann hellst mi noch van den Markt, hellst mi ok noch Kleder, 'ne Tracht. Jo, un dat güng dat Känneken, aver et güng eerst noch weer över den Veemarkt. Un dor stönn noch de Koh, stönnen noch 'n paar Köhe un dor was 't noch an wochten, of den Buur sik villicht doch noch wall weer 'ne Koh verkopen kunn un dann noch weer mit Geld. Dann kunn 't ok beter de Tracht kopen för de Frau. Man op mal, as 't achter de Koh stönn, dor dee de Koh den Swanz, den Statt hoge, un dor foll de ganze Driete in dat Känneken. Un dormit leep 't dann gau weer na Huus hen, un dann froog de Frau: Well is dor vör de Döre? Jo, ik bün dat, dien Känneken vull. Griep man in mien hollebolle Büksken, dor finnst wat. Un dor greep de Frau dor drin un dacht, dor was weer Geld drin. Un dor harr se de ganze Driete an de Finger. Un dor was se so argerlik dröver, dat se dat Känneken nahm un wegsmeet op de Strate un dor sprunk et in dusend Stücke. Un dormit was dat dann ok an Ende. Un ja, un dor harr se ja dann ok noch Geld genoog. Ja, vandage dee man ja seggen, dat was gar nich ehr Geld, dat soll se man lever na 't Fundbüro brengen. Man se leevde dor noch monatelang van dat Geld. Un ja, dat is dann nu dat Ende van dat Märchen. Un dor seggt se ja dann immer: Un wenn se nich storven bünt, dann leevt se noch vandage. Also, kregel hollen un goot gahn.